Улэнди пуюхэси. Амта, амта дяка-да пуюхэмби. Гэ. Гэ. Ой, тэгури, сиагори. Додо соли лалавани эйвэ пэргэгуи. Си-дэ пэргэру. Сиагори. Эй тани помидор. Мюмкин би. Досихаси. Кох-кох. Холодильник долани гэкчихэни. Ой, тургэн сиами ая. Амта. Таду. Это чагдян. Маси чагдян. А уликсэни? Чагдян. Пун тани тэй саома би. Дуруни саома би. Ой. Улэн. Си Байкал пэкэ. Пэкэ. Пэкэ тани. Осичими эрдэ Байкал. Пусикэн. Эси тани дэрэду буэ сиарипу няман. Пуюрэ сиарипу. Это масло, я не пойму, сливочное. Вроде такое-то кино смотрю, ценник нормальный. Ну, в смысле, в том плане. Ну, я думаю, натуральное. Кислотой какой-то отдаёт, типа сметаны. Может, натуральное масло так и должно быть, да? Ты пробовал, которое деревенское? Пробовал, да? Похоже? Вкусно. Эм эктэ най ми ихондои. А, си балдидоаси, да? Маслова ангой, симсэвэ ангой. Симсэвэ ангой. Ихан симсэвэ. Госи. Учи тэй обычный масломат би. Нянга, нянга сметанамат. Мэнэ ангохан симсэ улэн тани. Ихан молокодиани. А гочиси? Хони тэй амтана нани хэсэдиэни? Боерси, боерси. А, гочи. Гочи. Нянга гочи. Нянга гочи. Тэй элу, тэй гэрбуни. Чеснок лочади гэрбуни. Ой. Как его заменяет? Замену как назвать? Тэй Комсомольска дёбой найсал хотомба ангохачи тани, тэй най хэм энулухэчи. Дёбой найсал хэм энулухэчи. Тэй хуктэ энуни или най энуни, цинга. Цингади хэм энулухэчи. Цинга. Гэ. Витамин-да аба. Витамин аба. Гэ. А тэй начальник ундини наничи. Даламди. Даламди. Дянгиан. Ага, дянгиан ундини наничи, наничи: «Суэ тани хуктэсу хэм улэни, чагдяни». А тэй нани ундини тэй. Судуливэ сиарипу тани. Тэй ненгне, боло хэм судуливэ маня сиарипу. Суэ тани элувэ сиарису тани, а буэ тани тэй судуливэ. Туй, туй. Туй тани это хэм буэ чиричипу тани, даосонди. Гэ? Хагбади тиас нэри тэй. Даосон, даосолара. Даосон никан боадиа. Никандиа даосон нанисал бухэчи, да? Мангоди таоси-эуси пулсини. Хамача-да дякава-да нани. Отава, хамача дякава тэй камбухачи нани, тэй хуангасалба, тэй дудуэсэ, дудуэсэ. Дудуэсэ, хуанга. А рис тани? А, эй-дэ рис, никансал рис, да? Нани хэсэ «рис» аба? Аба нани хэсэни. Пшено би эра. Эра. Хэсэ. А соро? Соро гой дяка. А уйсар, уличса, эти эра соро. Может, называть, не знаю даже. Тэй бини крупа соро. Долдихаси? Соро. Соро. Ми-дэ долдикаи. Просо, что ли? Ну, может, ячмень какой-то, просо. А рис-дэ аба? Рис аба. Эрдэнгэ. Тэй дяка никансал улэси, улэси. Улэси рис. Рис маня сиари, да? Буэ тани. Бидерэ. Нанисал эрава улэси. Могобода пуючи тани, там, уликсэди, согдатади, могобода вот это эради. А рис тани манга ходани бичини. Манга ходани. Рис, ми мурчии, рис тэй южный никан боадоани би. А северный никан боадоани аба. А, ми-дэ туй-дэ мурчии. Тэй дудуэсэ-дэ улэн тани. Бумбиэ алосихачи. Никансал хэм алосихачи. Усин тариори. Судули чири. Ми тани мурчии, никансал бумбиэ... Чё, как «учили» называть? Тачочихачи. А, никансал бумбиэ тачочихачи. А, картошку забыл. Дудуэсэ. Дудуэсэвэ бурусу. Эгди, эгди симуксэ, масло, да. Эгди пуюхэн. Тэй фотоаппарат маня. Буэ сиарипова хэм тадархаси. А ми тани мурчии, гупухэси. А ми? Ми тани эйвэ маня сиарии. Эйвэ маня. Эйвэ улэсиэсимби. Эйвэ тани эне. Сасвай тани. Васи ангойни. Эйвэ. Ва? Васи. Васи, васи. Васи. Тэй доско ялан там васи. Часора холгичи тани. Пирпэлирэ холгичи. Гэ тани потом чаланчи, холточи хэм нэри. Хэм нэ. Холто амтагоани. Боала эйниэ тугдэ. Манга тугдэхэни чими. Буэ эйниэ хаоси-да энэсипу. Тугдэ. Ми тани мурчихэмби, эйниэ Байкалчи энэгуй. Это всё равно, это, Байкалчи энэми ая. Горо тани дуэрэури. Ми сиксэ тани ядахамби, бэгди улэ алхамби. Учи-дэ тэрэе улэ алхам. Ми-дэ эгди алхамби. Что Москва, ой, хаду часани Москва? Гой-гой час. Ой, 3 часа, ой. 3 часа. 5 часа. Назад, да? 5, да? Правильно, там. А получается, эси. А что не? Ой, что не? Нет, ну, а это эси хабаровский? Или нет, это бурятское время. Минус 5. Там получается 10. 10? Эси Москваду 10 час. Чими. Чими. Никан боа даи, но там эмун час. Хэм боаду. Тэй даи Никан нани эм часани? Никан боаду. Эрдэнгэ. Сарасихам. Тэй хай, лочасал унди часовой пояс, да? Камур балдичи. Эрдэнгэ. Буэ тани Сахалинду эси 2 часа, буэ тани Хабаровскаду 3 часа, часаду. Хони балдиорини, бунду ини, таду Москва долбо, хони балдиорини. Аба, он часа. Аба, сунду долбо, Москваду ини. Ини. Гэ хони балдиорини он часа. Балдиорини он часа, буэ аори, суэ тани дёбой. Якутияду, чаду илан гой-гой час. О, улэн элкэ. Косточкида аба. Тэй гирмакса? Ми тани гирмакса. Ми гирмакса ицу. Хэм. Так что это калталиара, хэм усэ. Дяпогой тани. И сяку гирмакса ана. Тэй нучи, нучи. Тэй Карчхымби? Тэй сарби кутса улэн. Ми тани усэ. Тэй такмит. Ага. Сарби одыгын. Цуким кутса. Атас рыба дзобом. А, сабыстал дзобом. Цуким кутса, цуким сиари. Гэ ми кае аси. Си? Элэ аси? Элэ. Улэнгу. Гэ элэ сиахапу. Вакади. Ага, вакади. А буэ тани дад ундичи. Нани хэсэдуэни тэй спасибо, аба. Ми сари. Вакади тэй хэсэ, аба. Вакади. Вакади. Баниха. Баниха, аба, ми сарасихамби. Сараси. Туй, школа маня. Хисангоичи. Баниха. Школа, да. Школа. Школаду маня. Баниха. Школаду рэгдэ. Школадуни, школади. Школаду. А так ундичи вакади, тэй нучи гурунсэл ундичи. Даи гурун. Эди энусирэ. Хэм посуда. Посудава. Тэй хай посуда? Аба, наниду посуда аба, аба. А чашка просто. Котан. Котан? Котан. А, котан. Котамба. Ми эси. Сокоси? Нуди, а? Сокоси там.